تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 245. در این برنامه همایون خرم، فرهنگ شریف، فضل‌الله توکل، منصور نریمان و جهانگیر ملک قطعاتی را در دستگاه شور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 245 تکنوازان.